Great Wall of China si wa. Hado de yang. Tau mabu, tau ika. This is beautiful town of Tokyo. The Forbidden Kingdom. Aro the Omuwalang. Nok sa sala kui sapa. Tama na. Tama. So, so, so. 你好。 This OBRI was Southeast Asia Christian Rural Leaders Training Center in the Theological Seminary for Rural Mission in Machida, where Kuriko-san graduated from. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Etia Uchai and Opa, bishi manu, Mon district manu khan tu tahan ke najana nathakibo. Etu hope kuri ase. Eki logote bohi kena ase. Konyak Cultural Study Tour koi kena. Moikhan koi kena pa, moikhan looks tu takhan nisna ase. Nohile purba khan pra, forefathers khan, or moikhan la senior khan pra, moikhan tu tati pra eneka aha ase koina, historically moikhan verbally etu kotha koi kena, huni kena ahi ase. And takhan etu jaga te, out of nation, moikhan enia kobo, China te, Japan te, tour ekta, Konyak Cultural Study Tour koi kena, etu ponchi kena takhan ahi ase. Takhan la status or like, bishi manu etu photo khan dikhi kena, like, ki karne ja ase, what is the concept? And ki hisab karne jai ase, bishi manu curiosity thakibo. And kunuba toh etu bi hudi thakise ki, takhan toh kote ja ase na, nohole ki kam te ja ase na. So, every details, takhan laga concept and tate jai kena takhan ki learn kurise, moikhan bi ja saman janibo karne toh, aji Uchai and Opa taijun logor te bohi kena ase koi kena, viewers khan te first te etu janai di ase. First of all, Isor ke thanks dibo, etu bhal time ekta karne, and takhan bishi dur te jai kena bi, journey bhal para hi etu jaga te ponchabi, apni khan opor te etu koi di ase. Starting para shuru kuri kena, ami sir duijun para take up kuri kena jaile bhal ase. At the same time, that's my humble request. Bishi manu Konyak khan hi bohishe koile, kile Konyak kotha para hi kotha na kore. Etu bishi manu questions karne bi ahe. Hoile bi ketia media platform ekta te jai ase and topic ekta sob manu ke bujai dibole, learn kuri dibole mon thaka cheez tu, like, moikhan common language ekta nisna, Nagamese tu bishi manu para buji, etu karne moikhan para tak tu mix up kuri kena, moi important topic ekta hoile tu, every angle te or youngsters khan ke bujai dibole try kura time te moikhan olop Konyak para bi kobo, at the same time Nagamese para bi kobole ase, etu time te apni khan confuse noho karne, kine bujibo, etu ki concept ase, etu hi bujibole try kuro te koina, viewers khan la opor te etu janai di ase. Aro bhal time dia karne, moikhan public khan bhabna kurina, youngsters khan bhabna kuri kena, apni khan jai na ase, but etu share kuri karne time dia karne, moi la side para bi etu thanks dia janai di ase. So, takhan laga direct topic te jabo, and I'll be in the back. Moi ki bhabna ase, pura hudibo, and taijun la experience share kurle, etia shuru kuro koina, etu koi di ase. Thank you. Mr. Tinglem para etu opportunity aro tai time dia karne khushi pai ase. Aro apni recently pa etu charity laga award etu pa ke aman bi etu Japan te ja time te ni laga khobor tu huni ase. Aro aman bi bishi khushi pai ase. Aro congratulations for that. Thank you. Moi la nam tu Paibo Wangsa ase. Aro etu sir nam tu Wangsa ase. Tai aman laga senior member ekta ase, aru aman aji etu Konyak Cultural Study Tour Japan te jaise aru etu China te jaise. Etu laga grouping kineka korise koile, aman different profession aru different area coverage etu ke saise, aru gender, etu maiki mota etu bi saise. To teman Konyak kara na yui tuisau mayong bo, tau yui tuisau mayong bo lan de nyek akung wang si bu. Teman kara ni lem tai seng yang haki ya tai ha su yang kem ha su yang si yang ka. Ando sing ngeng ngo balan, hada lan ki bu ta cha ta cham pong ga tai ha si bu ma. Kara pan mani ngai ok ki, atama government officer lai ngo nang, politician lai ngo nang, MLA jao om yang ki, ano social worker Ada ngo nang, ano teman bai church matui leng balan, ada woman matui leng balan, ano educationist ada. Yang buat teman miss out teman yang buat ada, medical doctor ada cha aku om lak sengang si buat iman kara pelinga ada tong si boda nan je nang ok ke se kama atam ya passport je nang tau je na se ye kem ok pa teman kara pan mani haki kem yang ki tau kai seko natan ye se kama lungmai ano chinla ano hang hi lam ma Konyak ka tuiling ya ba to kong kampu teman na, sai jim yang ta bu ja tau kai atau tuisa wa, mai bun mengklak se tai bu je na se teman na atau tai bu na sa teman hang ka kem ano hang hi jing na se kem atau muktak pi yin ki bua teman bai share bu ikalak. Acha, time dia pra bisi khushi pai ase. Ami ekta duita point aman ja laga etu kobole share kuribo mon ase de. Aman asol to aman tate jua to hoile livelihood aru culture itu to focus kurina berua ase aman. Aru aman hodai huni thake aman neighbor itu China, itu Kunming province khan aru itu Japan khan osor ase. Takhan kiman advance hoikena develop jai ase. Hoilebi aman to frog in the well, frog khan well bhitor te thaka nisina hi thaka. Kun bi pahar te ki hoi ase najana. Itu aman mon te itu bikhai kena bhabna pra aman kunuba like minded khan duijun tinjun jama kurina itu program to set kurina aman berua ase. Aru aman ini time dia pra ami olop koi dibo. Aman Japan te jaise first, Japan Tokyo te jai kena ARI Institute te jaise. Tate aman hiki loa to aman to, toi yanang kama no, toi yanang kama to ating lak pua to kau yanang. Faith without work is dead. Itu aman sob jane. Aman itu hikise tate jai kena. Aru second de leadership loi le sobse choto wala hoi kena nijor manu ke lead koribo lage, jabo dibo lage front te. Aman pra pun dongre takhan ke push koribo lage. Itu ekta hiki loise Japan te. Aro aman to tate hika to aro interdenominational dhorom alag alag, Hindu, Muslim, Christian aro alag alag sob to ekta hoi kena takhan develop kori ase Japan. Ekta ekta logote gerai dibole nai, hoile bi sob mili kena oneness in spirit koina ja dikhise. Aru last point ami Japan te hika to country alag alag pra, jaga alag alag pra khan sob to ekta hoi kena ekta ekta serve kuri na training loi kena hika to dikhise. So ama khan bi Konyak tribe pra aman bi itu chuku pra sai kena aman bacha khan bi future generation aman bi enika expose kurile te kiman bhal na bole bhabana kuri kena aman itu lesson learn kuri na ahise de. Japan la tu moi bi olop kobo de. Hoi. Itu ARI, itu share pra koa Asian Rural Institute itu ase 1973 te khulise koise. To itu khola piche te aman laga nija manu, Unyu Elen, tai tu 1984, I am not mistaken, tai 84 te jaise. Hoile bi after 40 years aman Konyak manu khan tate pongja karne tai khan bi bisi khushi paise. Aru eneka kuri kena tate training loi kena tai yate ahi kena government officer bi paise. Aru tai nija pra aman ke kineka bagan kuribo, kineka kheti kuribo itu laga encouragement bisi paise. Itu nisina aman tate training karne manu pothabole itu relationship banai kena ahise aman. To aman kunba tate to aru ajikali chemical bisi use kore. Itu nisina nohoi kena itu AIR te tahan sikha to itu kineka organic foods na, etu tu kineka grow kuribo, etu kineka palibo, etu laga sikhai ase. Aru not only farming of this thing soil, hoile bi etu animals rearing etu bi tate ase. To etu training karne to 9 months training lobo. To aman kunba committed manu thakile Konyak Pangjim para, KU para manu select kuri na tate pothabole ase. To 1 year de duijon duijon paribo ekta country para. To India para bi ase manu, hoile bi aman ke ekta country nisna poribo takhan te. Etu karne youngster khan thakise koile to etu tate training jabo. Aru training jai kena eni buhi thakibole nohoi. Hoile bi tate jai kena aman community karne kam kuri dibo lage. Etu commitment thakile mohan pathai dibo. Etu janai di ase. Aru hoi, hoi. Aru tate janibole aman Japan de jani lobole bisi ase. Etu etia nishina kam kuribole aru sapha to chewing gum khai kena etu chewing gum phelabole jaga nai. Eneka sapha ase manu tu. Etu karne etu advanced country khan ke jai kena aman bi sikhi lobo lage na. Etu tamul khai kena rasta te, office te letra hoa etu tu etu aru aman etu Japan compare kuri tu bishi alag ase. Etu karne aman etia sir ba koa nishina etu yang lung ba luk nguk ke tamana sahai jiba atengai lakbo. Hatau lam ep lak in hai tuman kembo ja. To hatau sing tamana. Thank you so much. Aro questions mohan la bhabna bi hudibo. And like iman dur jaga ekta de ki bhabna ekta, bhari ekta bhabna hoise koile etu pongjibole pari ase. Bishi dur jaga de and apni khan dukh pai na sacrifice kora ekta dikhibo pari ase. So what is that actually? What makes you guys fly off to that very place? Etia nishina aman ke etu aman Konyak tu kuti bi na jai. Bishi bishi dur jaise koina Dimapur, Kohima hi jai. Aru of course ajikali bacha khan kunba tu Indian cities khan ki jai ase. Nahole bahar te tu mohan kun bi jana etu karne etu laga rasta relationship banai dile bhal hobo neki koina etu Japan ja ase. Aru etu piche te China te jai ase. Sir para age te koise, aman laga manu nishina, aman laga kotha nishina etu China te bi ase koise. Hoile bi international border hoa para moikhan tate jabole napare. Etu karne moikhan jai kena tate sai lobo. Aru aman laga cultural history khan toh aman toh like muk ki koi kena oral tradition te aha karne likha eku nai. Etu karne manu laga support, manu laga written record napa tak toh aman laga history toh authentic nohoi. World te history aman laga toh etu ase kobole aman dikhabole nai. Eni muk te koa ase na. Kut para ahise koile toh Longphang Phi para ahise. To Longphang Phi toh ase koile kute ase koile aman kobo napare na. Yes, yes. Etu ka nishina aru Alam Kaphan par koi na ahise. To Alam Kaphan toh ki ke koa ase, kute ase etu najane. To etu khan authentic kuribole toh aman jai kena hi manu khan ke bi bisari sabo neki, manu khan ke bi hodi sabo neki, tate etu laga force para aman ke poisa na thaka thaka bi najane, aman kineka kute rukhibo etu jaga bi najane kena ene taiseng kuri kena na, aman tuman short yang ga, taiseng yang ga ke ngai dai buja. Sa hata usi na taman. Yes, thank you so much. Sir, ekta question suti bole mon ase. Like, mohan ke koi kena paise ke we looks like Chinese and history, verbal history mohan ke koi kena aha bi like mohan to tate flee para aha ase. Like, ineka type te pai to tinta charta points apni tate pongji kena mohan hosa bi etu ase neki apni la bhabna de ahibole para to some points highlight kuribi koile. Etu China te joa tu, etia aman main focus aman tu, aman la origin, aman kot para ahise. High school time, aman schooling time para aman tu Mongoloid race para ase. Eastern para ahise koi kena ahise. Hoile bi, etu tu eneka he thake na aman tu comfort zone te land of Anguna te buhi ase to aman. Extra miles kun bi assignment tu nokore nijor jat li karne. Etu para aman etu nijor laga origin tu kot ase na koina aman eni Kunming province te jaise aman. Tate jaina tate aman tate sightseeing nohole pleasure trip karne ja nohoi. Aman rural area te beraise de. Jai kena aman Konyak jat aman logote mila khan etu khan identify takhan laga culture to sai kena beraise. Takhan laga dance perform, takhan laga ki ki kam kore etu khan sob sai kena beraise. Aru aman China te aman learn kora tu dignity and labor hikise de. Iman kam kore, chokra, chokri, mota, maiki sob kam kore. Kile? Government pra avenues create kuri kena ase takhan. Aru tate sob manu public khan to tate kam kuri ase, earn kuri ase, takhan la country to develop hoi jai ase na. Itu pra aman main to focus on this our own people that side, like aman nisna thaka khan. Itu khan logot eni log kuri mane ja ekta. Number two te aru takhan laga nam aru aman la nam to iki iki nisna ase. Takhan king ase tate, Konyak nisna. Wang koi takhan. Aru aman bi Wang koi to na. Oh, yes, yes. Aru ekta takhan blacksmith kora itu khan bi eke, dressing khan bi eke. Aru takhan la log drum mara bi aman nisna mari ase de tate. Acha. Aru ekta to angba ase, angba ghor te takhan human laga skull rakhi ase. Konyak khan preserve kora nisna. Aru mithun laga, aru mo laga, etu festival de mara etu sob matha khan sob Konyak nisna preserve kora tate ase Kunming te. Etu Wa tribe koi takhan. Okay, okay. Takhan logote sob ase. Etu sob sai kena we are really blessed. Sai kena. Aru itu laga good news hoi kena aman we are back to our own land. Yeah. So we are thankful to God. Yes, bishi we feelings ahi na thakibo. Tate pongje kena ene pa time de na. Yeah, yeah. So, exactly. Takhan la side te saishe gule, sir, itu takhan mohan la side to takhan la history tu huni thaka ase. Hoi. Tate pra aishe niki, Mongolian race ase or Chinese side pra aishe. Hoi. But takhan la side la history kwa time de mohan ke connection ki koise takhan? Takhan itia tak to mohan itu history jani lobo kule to first Chinese sikha bi koise takhan. Takhan laga itu takhan la university to aman karne open ase. Tau jile Konyak no yana usilan sa atau post graduate ne ulak kine isi kama research tai lak kine se kama tuman visit ne meng atau u Kunming ma atau Yunnan Normal University si yang jang mana bu. Tau Yunnan na iman na south si bu le baca. Yunnan province. Tau ma city atau Yunnan province jing ne bu capital city ya atau Kunming mana. Tau Kunming nyo ma sa bu ke Yunnan Normal University atau mana. Tau lan authority be hau jatuh man ku. Yang tau ma Konyak sa bu jelalan. Ese kama Konyak ka tau research jing ne se mong pa walan. Tau lana tau ta yang a ila ka yang a tau minute ja minute ni hau ma minute pan hau ma iman na tau pungau ba hang hi bu kai. Tau jing ne iman na tau pungau research ne meng ya. Si bu tau alam e piang nang. Tau kai Konyak sing ba man balan de encourage ne meng hu bu a. Hatau ki bu ta tai lak kine se ngang kai. Ano ho among the first priority a iman na iman language. Hatau sing lak kine. Tau kai tau tai ua teman Mon ma tau Wangkha College wanang isi kama Mon Theological College wanang. Tau ki bu ma Chinese ngau offer ne meng lak se tai nang ki. Hatau teman Moilan hatau ta ngang kai. Hatau ta support ne meng kai. Ayang hatau ma tama hatau iman ngau nyau basic nyau yang tai bu ne meng kama utau ma iman ma degree ya wa ta. Ano research ne se mai la ya. Ang na English ma atam atam mai lep yang wanang bu. Hatau lai lana. Tau di la Chinese ngau mang nyan bu kai ma hatau research ne ngal tina sa no Chinese ngau ma lam bu. Tau jena mi o Japan ngau man nang, Germany ngau man nang, ano France ngau nyau nang, tau ke teman ne o hatau ki e sa bu teman Konyak chin la la no. Atau iman ngau nyau yang ano iman ma bu pungau a sing ya lak katau nang ki. Okay. Sa bu ki men li men men no li li bi bi nang si ya wa lan se teman de teman utau de tai ngama English ngau ma yes ngama alau foreign ngau ma ngau ja iman im jing ngau ngau nang bu. Ane im jing kata iman kata ya sa te bu jing. Nah, China la na China ngau ngau nang, Japan la na Japanese ngau ngau nang. Yes ngama Thailand de kata ya ma Thai ngau ngau nang teman iman kata ya sa te bu. Tau jing na se hatau wa iman ya accept ne meng nang bu. Hatau wa teman na kata jayang se. Hatau yang boy sa ji ngau kai teman tambu se ma international border kai tambu hatau hai nang. Tau jing na iman bai sai lak jing na sa sa bu ke study tai lak pung pung yang. Sa tau ye nang ke. So supplement ne meng ne bai sa Reverend bai wang itu bu. Iman main focus on language. Language jing ne teman university mata ke ep ngon mo. Awi ta okla kai to ta kai. Iman ne opposition lai lak se ngon mo. Ana to language to nyo koma teman history background kong kum sing okla university me. Language, leadership. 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 Ana to me ana plus point ja iman business technical teman sing okla. Iman to phai lai pu me no. Yes. Chinese ngau chai nang pu iman. Anu teman to chong pu chin la no. Iman to ki pu sing ya kama teman future sing na yong mai la. Sing i nang pu. To khe teman lung mai lan ta pu. To lan lai yang ong bai. Yes. Any, you know, last message, overall experience, and any message naman phahu kumano, especially youngsters lande. Ayang especially atau naman ibu ki, what is like after some few years, hangingi ong nang ki iman phai tanya awang ban meng lakai naman team, stakeholders si ha. Ay ong lan naman team yang ada, yung mong phai yang ada bua. Ayang iman phai relation or connection atau beginning na meng kama. Hangingi ong nang ki after some decades. Hangingi ong nang ki naman imagination me. Ya, awang ne ya, teman grouping ling pu ma, lesson sing ya lak jang wanang pu. Banyak cina. The grouping ling pu ma, like 70 plus, sir hai imle bani, yang tau ma pu, atama 60, atama 50, atama 30 years old na. Atau different age group lan jam se kem opu. Team ne meng yang kem opu. Atau purpose charging ne. Isi kama interest charging ne. Hang ne, ini normally, interest hai, interest yu kai. Na, 30 years old now ya, isi kama now si hai. Utu 70 years old, hatau ni interest yu kai. Ayang boy, we could go and then came back. Na, hatau jing da se, hatau ki bu spirit ang ya, banyak nalan ba, hatau sip sa bu. Jada pai, wong bong jading ya se, tui ling lak jing ya se, kem wong bong ba, tai sing ngau i bong ba. Hatau ke, ju dek mong jang jada, meng lak, hatau sing ya, uja teman team through ma. Yes. Hatau kem ban da sa i bu ki ya, kara lana, nan jing ai ba tui ling bu yang. Ai bu teman na, carrom board won wong wong yang, card won wong wong yang, ese ga ma, chingyang de kucha se, ini berai se si wong yang, hatau ma, teman ne singya lak ma wong mi ma ya. Ini berai se, ini kumai se si kada au menang ja, mi country ma ya. Tau jing ne iman country ya develop ne meng, iman country. Tau develop ne meng bu se, hangai, chung alam nu, atau, ese ga ma no ko pung yong wi bu, hatau sa de ibi ja. Awang na tu de ep lak wong pung teman na, tu de ep. Atawa tui atau ling kama melak. Atawa lam ma mak nguk wa atawa chau ma melak na. Ano sai mem dai nguk wa atawa atau ling lak kina sa atau contribution atam ja phalak yang si i wa atau ma nguk wa atau ke we need to develop ourselves na. Atau ngi opu. Ano sa bu ki hai nau lan de lam yu ep yang orang ja ka sa bu ki ka man wa lak nyau nu tai kai, business nyau nu tai kai, ano sa bu ki lai nyau lak kina sa atau research nyau lak kina sa Payong buyong lana sa aji imana mong le maso bu. Ayang bu jin la lana anyai ne sa bu kia history research. Hatau jing ne se mong pha tui ling kai. Teman connection atam tau ling atau tu tau kai mong bu ne meng kama teman li li naman de hatau kia connect ne meng tam ba. Se hatau sing tam nang. Ayang teman ka wang de ating lak ke ka wang de yup ke semal lampi tui sau ling bu meng kama hatau ka wang lam yu a ep yang wang ja Konyak jing ne. Se hatau message tau ngi wa pu hatau i tam. Yes, thank you so much. Wow. Japan Chinese te moi bi ponchi nisna feel kuri ase tahan koala kotha and really motivating and apni khan kiman manu sai ase etu bishi appreciate kula kotha. At the same time, really inspiring ekta meaning dangor ekta learn kura tu age alak group ase, nichu nichu profession te ase but still then ekta point te jai ase tahan ekta kam karne ekta bhabna hoise. Why? Because sob manu dimag te etu questions thaka laga ekta hua karne etu hoi ase naki and etu source ekta nisna mohan historically hunishe koile etu ekta pai to etu jaga te ja to mohan karne bi dangor blessing and ahibole din te mohan etu para bi somehow next steps bhal bhal din ahibole mohan wish koribo. Aru aji la video through para etu bi koi di ase ki ajikali media ke importance di kena, importance of media jani kena etu baba khan mohan ke etu share kula hake moi bishi appreciate kore because etu khan tu youngsters khan te hisab kura ase khorai kena tahan nichu hi discuss kuri kena ne India te hi share kura etu ekla nohoi occasion ekta te share kura eku nohoi. Etu para bishi wide angle te touch kuri na pare. But whenever mohan eki log te yate buhi ase more than 2 lakhs manu, 3 lakhs manu, etu manu ke mohan wide angle te border na thaka jaga te pongche. That means transparency, at the same time morom manu kine jai ase etu nisna mohan bi jabo karne example ekta mohan ke set kura ase koina ahibole din te bhal din ahibo karne, at the same time etia sir duita para kuntu highlight kuri di ase mohan ke, in case apni etu line te interest ase koile tu, tate rasta dangor ase koina koi ase, interest hua manu khan, we are always ready to assist, like sir khan logote janai dibole moi bi try kuribo, and tahan ke bi directly approach kuri kena questions khan kuribole thakile bi etu kurile bhal ase koi kena viewers khan opor te etu janai di ase. Aru apni jun time iman lamba di kena etia viewers khan la opor te share kura karne moi la side para bi, on behalf of all the viewers, thanks dia janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.